Modi to te onek dejot berayo, including Buddhist country-ani. Te sidu gele Buddhore onek prosongsa gore. और आज मैं बड़े विश्वास से कहता हूँ, पूरे विश्व को युद्ध में नहीं, बुद्ध में ही समाधान मिलेगा। Bodh Gaya Mahabiharan huttun durinei Buddhistune control areyon? Mahabodhi Temple Management Committee Act-o hi? Ei Act-o hitte goda songsaro Buddhistune birud gotton? Sene ebolabot bej Buddhistune thadi utton de. Tara honde hi Hindu mondirun do hono Muslimune control no gotton. Na Christian church-ani Jains-une control gotton de. Te hitte ama Buddho Biharani Hindu-une control gotton? सिर्फ महाबोधि महाविहार के लिए आंदोलन नहीं है, एक बुद्धमय भारत बनाने के लिए आंदोलन है। हम लोग अपनी लड़ाई को जानते, कैसे लड़ा जाए और कैसे जीता जाए। Hintu ami traditional Buddhist-une hi obo? Ebo ama Changmaunore dega no jar. Even ama Changma bhikkhu songho-yo ebo juro juro guri agon. Moi jebe मेरी मांग ये है कि बोधगया टेम्पल एक्ट Ei Bodh Gaya jagalokkan clearly bujibatte sele ejo ekka itihasot firi jei. Bodh Gayan olode ekkan sadharon jaga noi. Iyen olode Buddho dhormogano main hotspot, heart of Buddhism hoi paribo. 2500 bojor age Rajkumar Siddhartho ei jagaganot bodh gaccho tole bujinei dhyan sadhona gurinei somyak sombuddho oye. Te ei jagagan somman gurinei Buddho dhormogan bajei tobatte aro thidubi guri ragebatte Samrat Ashoke 84000 stoppattun ibe ekko banei diye third century BC. Approximately 2270 bojor age. Lak lak sroddhalu bojor bane goda pittimi honahoni gunagunittun ei pobitro jagaganot bera ejon, sebatte ejon, aro punyo hajjo guribatte ejon. 2002 salot UNESCO World Heritage Site-ot ei Mahabodhi Temple-lo recognize gocche, include gocche. Bodh Gaya Mahabiharan huttun durinei Buddhistune control areyon? Asole Buddhistuno adot Mahabodhi Temple-lo 13 century AD song elo. Prai 700-800 bojor age song. Buddhistune control areyonde olode jokke Muslim Turk army Bakhtiar Khilji lead gocche, se army-gune attack akromon gurinei 13 century-t. Nalanda University-an side guri dinei se pore iyan docchon de. Goda Mahabiharan side guri don, dongso guri don. 1590 somot ekko Hindu pujari Mahant Ghamandi Giri nanga ekko Bodh Gaya lungegi. Te ei ai ei biharan suk peyegi, se pore decide gocche de ei jagaganot te permanent gurinei thebo gurinei. Siyan gotte gotte ei biharan te kobja gocche, aro hoide ei biharo ajol malikko te. Chinese Buddhist traveler Huan Sange te olode 637 AD-t Bodh Gaya beraikke. Se pore te ta experience-an detail gurinei aro graphic description di ligi toye. Te Mahabodhi bisoy hoyede olode east side-ot ekko Bodh gaj age, ekkan bihar age, prai 160-170 feet ojol obo gurinei. Ekke guri biharanot jelan goda te ta record-ot toye, graphic description-an di, orthat drawing aro diagram-an di banei bona toye, goda layout-an. Jodi ei bisoyot janibatte sele tumi main website-ot jenei sei paribagoi. 1874-ot olode Burmese King Mindon Mine te renovation gorana suru gocche ei Buddho Biharan Indian government-ottun permission lolai. Se pore 1884 song ei biharan completely sara oye. Mahabodhi Biharan Buddhistuno adot dibatte iben bego first demand noi. Ei age onek demand gocchon. Mahabodhi Temple-lo Buddhistuno adot dibatte bego first 1885-ot The Light of Asia author-bo Edwin Arnold-e te demand aro appeal gocche Indian aro British government-o idu. Ei Buddho Biharbo Buddhistuno adot dibatte. Hintu sakkeyo no sunon. Settun durinei demand gotte gotte ebo song Buddhistune ei Mahabiharan no pan. Mahabodhi Temple Management Committee Act-o hi? Ei Act-o hitte goda songsaro Buddhistune birud gotton? Bodh Gaya Temple Management Committee, BTMC Act-o olode Bihar government-e pass gocche 1949-ot. Ei law-bo onusare serbo Hindu thana aro serbo Buddhist thana. Aro jibe Gaya district-ot district magistrate obo, sibe always Hindu puribo, aro sibe olode chairman obo ei Mahabodhi Mahabiharan. Dega jatte do besibak Brahmin upper caste-une control gotton de ei Mahabiharan. Hintu 2012 salot se clause-o remove guri don. Aro nuo guri amendment gocchon de district magistrate-o Buddhist oleyo te chairman obo gurinei Mahabodhi temple-ot. Hintu dega jatte do sakkettun duri duri ebo song Hindu age. Hindugune ye control gotton, Hindugune ye dominance gotton. Sene eplabot bej Buddhistune tadi utton de. Tara honde hi, Hindu mondirun do hono Muslimune control no gotton. Na Christian church-ani Jainsune control gotton de. Te hitte ama Buddho Biharani Hindugune control gotton? Sene ekto repeal saj guribatte sorkare do appeal gotton, even demand-o gotton. Hunger strike guri agon, but sorkare hono ibot ebo action lode dega no jar. Ikke sebonge ei movement-an hona lead gorer? The All India Buddhist Forum-o General Secretary Akash Lama ei movement-an lead gorette dega jar. सिर्फ महाबोधि महाविहार के लिए आंदोलन नहीं है, एक बुद्धमय भारत बनाने के लिए आंदोलन है। गुस्सा आता है जब कोई मेरे भगवान को दूसरे नाम से पुकारता है। Authority-re onek appeal aro demand gocchon Mahabodhi Buddho Biharan Buddhistuno adot control-an dibatte. Ei demand-an promptly address guribar lakkanot Bihar police-une 25 jon bhante detain gocchon. Redo sombagot. Patte patte do Mahabodhi Mahabiharanot protest gocchon, but se porendi sittun shift guri don. Ikke main temple-ottun 2 kilometer durot protest gotton. Itihas record-ot dega jiye, ei jagagan bar bar attack gora heye, especially Brahmin upper caste-unottun aro Muslim-unottun. Mahabodhi Buddha Biharan attack gora heye ole heye bodh gaccho yo saj guri don. Je bodh gaccho ikke presently age, sibe olode fourth generation of bodh gach. Balok bojorottun dhuri bhantegune, Buddhistune, even Buddhist scholar-une se ruyon. Hindugun capture gotton de siyeni, aro tara Hindu pujo goron de siyeni, main premise-ot. Tumi ei video-bot sei pariba. Buddhogunore Hindu pujaribo Hindu debo debi nange sinedette. Even Shivling ikko bojei don. Main temple premise-ot. Hindugune honde se Shivling-o bile agettun dhuri elo. Hintu hono historical record-ot dega no jai. Jokke Huen Sange te bera icche Bodh Gaya idu clearly te huyede bana Avalokiteshvara statue ikko dikke gurine. Avalokiteshvara olode sibe ikko Mahayan Buddhism-ot prominent bodhisattva. Ei sibe dikke gurine huyede bana. Je dhoronor Hindu Brahmin-une Mahabodhi temple-o control gotton, siyot dega jatte do ajole Indian Constitution Article 25, 26, 29, 30-bo openly violation or. Mahabodhi temple-o Buddhistunore manage gora baje no didon hine, sene olode Article 25 aro 26-o ulanghan or. Article 29 aro 30-bo ulanghan otte olode Buddhistun Indiat olode minority, nijo constitutional right-ani apply no or, nijo religious site-un control gora baje no didon. Sene olode openly ulanghan or. State aro central sorkaro idu do onek appeal gocchon, hintu hono tara farak no porer, hono action no lodon ebo Buddhistuno favor-e. PM Modi do te onek dejot berai oi, including Buddhist country-anit. Te sidu gele Buddhore onek prosonsa gore goi. और आज मैं बड़े विश्वास से कहता हूं, पूरे विश्व को युद्ध में नहीं, बुद्ध में ही समाधान मिलेंगे। Hintu te Buddhistuno favor-e hono hissu action no lor. Ekbar do te UN-ot jeinei huyede, भारत ने विश्व को युद्ध नहीं, बुद्ध दिए हैं। हम उस देश के वासी हैं जिसने दुनिया को युद्ध नहीं, बुद्ध दिए हैं, शांति का संदेश दिया है। Bana ugure ugure prosonsa goron de, Buddho dhormoan use gotton de. E Hindugun tara ole Buddho dhormoan nosto guri dila. Je koror koror tenga donation ejon worldwide-ottun. Hintu siyeni hono transparency nei. Committee member Jambu Lama te huyede, "इतना सारा पैसा आते हैं डोनेशन बॉक्स में, तो वो सब चिपक के बैठता है। कोई सिक्योरिटी नहीं, कोई ऑडिट नहीं। अगर पैसे इन्वॉल्व नहीं होता, ये लोग तो कब का छोड़ के चले जाते।" Ajole iyen ikke global movement oye. Deje deje onek protest gotton ei Bodh Gaya Act-o repeal saj guri dibatte. Ei protest-an do suru oyede 12 February gelle majottun duri duri. Ikke prai 35-40 din olli goda India-t protest soler prai. Dusra dusra state-ottun solidarity aro support gotte dega jar. Je Bodh Gaya movement-an gotton, ei picchendi 500-tto organization goda pittimittun support gotton, including All India Buddhist Forum aro The Ladakh Buddhist Association. Goda songsaro honahoni gunagunittun ikke Buddhist community-gun support gurinei ek joda onei age etton, aro sorkarottun demand gotton de hi je Act-u age ei sibe repeal gorana, sej guri dena. Janye Sri Lanka, Thailand, Laos, Cambodia, Korea, Japan, United States, Canada aro Mongolia-ttun. India-t bej guri protest gottonde dega jatte olode Maharashtra-t Marathi-gune aro Ladakh-ot Tibetan-une. अरे केंद्र सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। अरे सुप्रीम कोर्ट होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। बौद्ध को न्याय चाहिए, न्याय चाहिए, न्याय चाहिए। महाबोधि महामुक्त चाहिए, मुक्त चाहिए। बौद्ध को न्याय चाहिए, न्याय चाहिए। हम लोग संविधान को मानने वाले लोग हैं, बुद्ध को मानने वाले लोग हैं, बाबा साहेब को मानने वाले लोग हैं, फुले जी को मानने वाले लोग हैं। हम लोग अपनी लड़ाई को जानते हैं, कैसे लड़ा जाए और कैसे जीता जाए। निश्चित तौर पे करेंगे। जो लोग अभी मस्जिदों के अंदर, दूसरे धार्मिक स्थल पे मंदिर ढूंढते घूम रहे हैं, अच्छा होगा वो बड़ा दिल करें और महाबोधि टेम्पल को मुक्त कर दें, ताकि ये यहीं पे बात रुक जाए। Marathi-gun new Buddhist one hi obo? Tara Buddho bhabano against-e, Baba Sahebo against-e judiba hono ekko manye hoda hole sekkene tara uje nei, tara fight goron de. Hintu ami traditional Buddhist-une hi obo? Ebo ama Changma-unore dega no jar. Even ama Changma Bhikkhu Sangho-yo ebo juro juro guri agon. Mo ijebe amar je solidarity deganar dorkar age. Eda bidire jekkani protest gocchon worldwide, seni mainstream media, godi media-t hono dega no gelo. Karon olode most of the news channel olode upper caste-une saladon. Je protest-an suru oye, siyen olode bana ekkan protest noi. Iyen olode ekkan fight, nijo dhammagan bajei thobatte. Maharashtra-ttun Amravati MP Balwant Wankhede te ei issue-bo parliament-ot raise gocche. मेरी मांग ये है कि बोधगया टेम्पल एक्ट 1949 खत्म हो, बीटीएमसी के सभी मेंबर बौद्ध हो और अनशन पर बैठे हैं जो भिक्षु है, उन पर जो अन्याय हो रहा है, वो काफी उन पर का अन्याय रोका जाए। और अध्यक्ष महोदय, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वार उनके ताबे में है, उनके धर्म के धर्मगुरु के ताबे में है, तो फिर बुद्ध गया बोधि महाविहार बौद्ध के ताबे में क्यों नहीं? E agendiyo Bihar Assembly-t Satyadev Rame ei issue-bo te tuli dhocche. 12 फरवरी 2025 से एक बड़ा आंदोलन चल रहा है, जिसमें देश विदेश के बौद्ध समुदाय के लोग शामिल हो रहे हैं। उनकी प्रमुख मांग है, मांग यह है कि महाबोधि महाविहार की प्रबंधक समिति महाविहार में सभी नौ सदस्य बौद्ध समुदाय से हो। Hintu ebo Bihar sorkare aro central government-e hono action lote dega no jar Buddhist-uno favor-e. Aja gorong ei video-bo tumi dol piyo mul, informative pele like, comment, share aro channel-o hamakkai subscribe guri dibatte hojoli tebo, jene nuo video dalongo bego agotte tumi sebo para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.